अरे डॉक्टर साहब, ए डॉक्टर साहब, कहाँ हो? अरे अंदरवा आओ भाभी जी, अंदरवा है। का भय? अरे बनवारी भैया, आप? का भय हो? कइसे आइब भय? अभी तक पेटवा के दर्दिया सही नाहीं भय का? अरे पेट दर्द छोड़ो डॉक्टर साहब, यन्हे बड़ा अजीब बीमारी हुई गया है, यह बतावे खातिर तो हम्मे आवे के पड़ा है। अरे का यस होइ गा हो बड़की भौजी? अरे का हो बनवारी भैया, यस कवन तकलीफ तुहा होइ गा कि तुहा बतावे म शर्म आवत है, बड़की भौजी के लावे के परा? अरे डॉक्टर बाबू, का बताई, जब से तू हमरे पथरी क ऑपरेशन किहे हो, पता नाहीं पेटवा में का घुड़ुर घुड़ुर होत है और जैसे केउ घूसा मारत होय। अरे डॉक्टर साहब, का बताई, कबो कदार तो जैसे लड़िका रोवत होय, वस आवाज आवाले। अरे, ई का कहत हऊ भौजाई? अरे हाँ डॉक्टर साहब, सही कहत बाटी। अब ई कुल तो दशा देख के हमहू के तो डर लागत है, कहूँ अइसन ना होय कि हमरे पेट में बच्चा। अरे चिंता ना करो बनवारी भैया, कौनो दिक्कत नाई बा। आओ यहाँ आओ, बैठो ई कुर्सी पे, हम चेक कइ लेइत है तुरंत कि का यस दिक्कत बा। अरे बनवारी भैया, मुंह खोलो, देखी तो का भय बा। हाँ हाँ, ठीक है, ठीक है। अरे बंद करो भैया, बंद करो, ई तो जैसे गोबर गैस क बदबू आवत होय। अरे का भय हो डॉक्टर साहब, कौनो दिक्कत वाली बात है का? अरे नाई नाई बड़की भौजी, यन्हे तो कौनो दिक्कत नाई है, लेकिन दिक्कत तो वका होई जेकरे सामने ये मुंह खोलिहैं। अरे डॉक्टर साहब, ई कुल छोड़ो, मुंह में हमरे तो कौनो दिक्कत थोड़ी ना है, पेट के दिक्कत है, वका पहिले तू सही करो। अरे बड़की भौजी, यनका अब हम्मे लागत है पेट दर्द इतना तेज है, जब तो अल्ट्रासाउंड करे के पड़ी, सीटी स्कैन करे के पड़ी, और एमआरआई जौन कुल होला, कुल कइ के तब देखी, तब बताई रिपोर्ट का निकरत है, तब पता चली काहे पेट पिरात बा और का घूसा मारत है, कुछ समझ में नाहीं आई। अरे डॉक्टर बाबू, तब तो बड़ा रुपया खर्चा लागी। हाँ, यह कुछ 10-15 हजार लागी बस, और का। ठीक बा बाबू, तो फटाफट कुल करवाओ और देखो। बनवारी भैया, पीछे जाइ के हमार नाव बताइ दियो और वहीं एक्सरे रूम है, एक्सरे कराइ के लेके आओ। ठीक बा डॉक्टर साहब। अरे डॉक्टर साहब, होइ गया एक्सरवा, हई लो देखो। अरे ई का देखित है हम? अरे ई कैसे होइ सकत है राम? अरे का भय हो डॉक्टर साहब, कौनो परेशानी वाली बात है? अरे बनवारी भैया, बधाई हो बधाई, आप जुड़ुआ बच्चन के बाप बने वाला, अरे नहीं नहीं, माँ बने वाला हो। अरे डॉक्टर साहब, तू पगलाइ गए हो का? ई का कहत हो? वे कैसे जुड़ुआ बच्चन का माँ बनि जइहैं? अरे विश्वास ना होय तो यह देखि लियो, एक्सरवा में दो दो लड़के निकरा हैं, इनके पेट में दो बच्चे हैं। अरे यस कैसे हो सकत है? मर्द के पेट में कहूँ बच्चा होलिन? अरे काहे नाहीं होइ सकत है? होइ सकत है, बहुत केस अइसन भय बाय। अरे डॉक्टर साहब, तब तो हमारे गांव भर में नाते रिश्तेदारी में बड़ी बेइज्जती होइ जाई, ई कैसे होइ गए हो? अरे अब ई तू जानो कइसे होइ गए, हम्मे कौन पता। अरे दादा, मारो बनवारी, तू नाक कटाइ रहे हो एकदम हमार, पता नाहीं कहाँ तुम मुंह काला कइ के आयो दादा। अरे डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, बनवारी भैया क ऊ एक्सरवा नाहीं होय, ऊ तो एक ठो मेहरारू क होय। अरे गलती से ऊ एक्सरवा ये लइके चला आए, इनका एक्सरवा है, ऊ हम ले आए, हई लो देखो। अरे बनवारी भैया के पेट में बच्चा उच्चा नाहीं, मोबाइल है मोबाइल। लागत है हम्मे, जब तू पेटवा दर्दिया के खातिर पथरिया निकारे रहो तो जौन तोहर मोबाइलिया हेरान रहा, अइसन तो नाहीं ऑपरेशनवा के टाइम में मोबाइलिया इनके पेटवे में छूटि गए रहा होय। अरे सही कहे हो राजू बाबू, हमहू का ऐसे लागत है कि के जाने भुलाइ गए रहा होई इनके पेट में, मोबाइलियो हमार नाहीं मिलत रहा। और एनहू कहत है जैसे लड़िका रोवत होय, हंसत होय और लातेओ मारत होय, तो उहे घुरघुरात होई तो लाते मारत होई, यह न लागत है। अरे अच्छा चलो, कौनो चिंता नाई है, इनका पेट दर्दो सही होइ जाई और हमार मोबाइलियो मिल जाई। अरे तो डॉक्टरऊ, दहिजरू क पूत, तू पेटवा में इनके मोबाइलिया कइसे भुलाइ गयो, अब निकरी कइसे? अरे कुछ नहीं भौजी, कुछ नहीं, बस खाली 10,000 रुपये क खर्चा और है, 10,000 रुपया तो हम्मे दइ दियो, हम ऑपरेशन कइ के निकाल देब बस। ए तू दहिजरू के पूत, हमरे मर्दे के मेहरारू बनायो और तौने 10,000 अबहीं और लागी, रहि जा तू दहिजरू के पूत। पकड़ो हो झिनकू के बप्पा, एका पटका उठाइ के, एकर लिदिया भोड़िया निकरि जाए। अरे बच्चा रे बाबू बच्चा, मारि के अँखिया मुहाँ कुल फोर दीन हमार।